Wunu, tumokena ye mpangi eto nkento ndioyo, Bisi Kinima. Musi Makela, takumone wo. E yandi, na tunkwe wunu, se tubaki ngindu, kuma yandi, mamengi kena mau, ma kutukamba. Ma kutubambula e mbundu, muna kikulu kieto. Wa nge mama, boa noite. Boa noite. Wa mama, wa tumokena nge mono. Nzolele kuyuvula, ki ndinga tumokena. Mono se pupila muna Kikongo. Nge, ki ndinga zolele nge? Lingala. Lingala? Ka diambu ko. Wa mama, ukisunzula nge, zina diaku nani? Luzina diama. Zina, nkumbu aku nani? Nkumbu ama Tafika Elizabeth. Tafika Elizabeth. E nge musi kwe? Musi Makela. Musi Makela. Se diaku nani? Zina di se diaku nani? Nkumbu se diaku. Kutia Antonio. Kutila Antonio. Kutia. Kutia Antonio. E wa nkumbu ngudi aku? Kitata Maria. Kitata Maria. Kitata Maria, e yandi ngudi aku musi kwe? Musi Makela. Musi Makela diaka? Zeye vata diani? E luvila lwaku, zeye luvila lwaku nge? Luvila lwaku ki? Luvila ye ngudi ama kina Mvwama, ye se diama kina Panda. Kina Panda. E nge kwe wutukila? Ku Kinshasa. Ku Kinshasa? Kinda mo wutukila nge? Kuna commune de Kinshasa, balabala Luvwa. E nge ku Luvwa wutukila nge? E nge? E se diaku, e ngudi aku, lukala vwanda kuna Luvwa. Kuna Luvwa. Ki mvula yo? Mono e wutuka muna 1962. Kuna Luvwa. Kuna zone de Kinshasa. Commune Kinshasa. Wa, se diaku, ki kakele vanga? Commerçant. Se diaku, kikita kele vanga? Kikita. Ki kakele teka? Babalwa bilamba. E se diaku? Nkumbu ani nani diaka? Kutuya Antonio. I nkumbu se diaku. E wau ngudi aku Kitata nani? Maria. Maria Kitata. Kitata Maria. Kitata Maria. Henri Kitata mpangi aku? Mama na ba Henri Kitata, baza bandeko na bakoko na biso. Ok. Disongele vo, ye nge yau kanda dimosi. E wau, yani ngudi, yani Henri Kitata unzeye nge? Kunzeye ko. E ngudi yani bia kunzeye ko. Mais yaya na nga liboso, ayebi bango. Ok. E yo nkumbu Henri Kitata ngwa yo nkumbu. Kuna France kakala. Wau, e se diaku kikita kakele vanga. Nlele kakele teka? Kwe kakele tekela yo nlele, ku zandu vo ye? Zandu a munene. Ok. Se diaku, okala ozayakana kuna Kinshasa, kakele ye akundi, kakele ya atu, kakele yau. Lenda kututangila nkumbu ya atu akele vanga salu kimosi. Papa André Luvwalu, ngudi a nkasi Dikambo Antonio, ye ngudi a nkasi Mingiedi Mfumu. Mingiedi Mfumu. Ye ngudi a nkasi dianga Zenga Mambu. Zenga Mambu, i nkumbu ani? Awo kulu esi Kibokolo, esi Makela. Papa André Luvwalu, musi Kibokolo. Musi Kibokolo, ya. Awo kulu kikita kele vanga. Kikita. Wau, ki mvula ovutuka ku Ngola nge? Muna Makela, muna 1976. Luvutuka ku Luanda. Lukotele ku Zombo. Mais papa na nga, babanda koya na 1974. Babanda koya na noko na nga Dikambu, na Ngola, bakoti Makela, bakei ti na Uíge, tango ezalaka Carmona. Bazalaki kosomba biloko ya koteka, bamakayabu, bakesi ya bamakayabu, basala kindeke, bazoya nango na Kinshasa, bazokitisa epai ya bato, bango koteka na bamesa na Gambela. Wa nge mu kamba wina vo se diaku, e 74. Kakele kwiza ku vata, ele sumbi mitsambu. Kuna Carmona. Kuna Carmona. Ele teka ku Kinshasa. Ku Kinshasa. Ina 74? Ah bon? Ezidi ye ngwa nkazi? Oh. Wa, ki ntindu akele kwizila wo? Muna pick-up. Se dia kakala ye kalu diandi? No, ngudi a makasi kakala ye kalu diandi. Ok. Atukidi ku Kinshasa. Ezidi ku Makela, tii kuna Carmona. Tii kuna Carmona. Ele sumbi mitsambu. Anete ku Kinshasa, ele teka kuna ke zandu? Bato bana koteka na bazandu na bamesa, bazoya kokita epai na biso. Quer dizer, disongele vo, kuna 74, 75, e mio mitsambu mie sala kindeke tukele mona ku Kinshasa, ku Zombo mikele tuka. Ku Zombo. Ah. E wau, nge ku Louva utukila. Kuna Louva, lenda bambuka e mbundu kia atu ozeye, yo ntangu kuna Louva, akele vanga kikita. Nayebaki bango te, mpo nazalaki mwana moke, ntango kaka nabotami, longwe na Louva, tokomi na Kimbangu 3. Lwele vwanda ku Kimbangu? Ya, ku Kimbangu 3. Ah, kuna Kimbangu 3, ok. Ah. Ngudi a ma ofwa kuna Kimbangu. E ngudi aku kuna Kimbangu kaka fwidi yani? Muna 64. Ah. Wau, nzeye vo kanda dia nene dina. Kuna Kinshasa, unanga e kanda disala ku Kinshasa vo wa kota. No. Nani osala kuna Kinshasa? Mwana ngudi a makasi Mingedi Fumu, mwana ni. Vova muna lingala. Mwana noko na nga Mingedi Fumu, mwana ne moko azala na Kinshasa, Bac di Thérèse Zaya Diaku. E wau ankaka kwena, una diaka ya atu ina ku France, Belgique, Suisse. Kanda diankaka una diaka ko? Kuna France. E kio kilumbu, tukala mokena, ukukamba diambu dia Pembele ze Muntu. E Pembele ze Muntu, nani au kena nge? Pembele ze Muntu, koko Pembele ze Muntu azalaki ndeko ya bakoko na biso. Disongele vo, e Pembele ze Muntu, e ndio una ku France vo ke Pembele ze Muntu? Oyo ya papa na bango. Te, Pembele ze Muntu, oyo ya koko na bango, faut ezala koko na bango. Ok. Donc, e ndiona Pembele ze Muntu kaka kwa nge. Kaka. E wau nge, zeye vo tuna diaka Pembele ze Muntu mwana, una ku France, nge uzeye nge? Nayebi ye te, mais nayoka. Ok. Tuna diaka mosi una ku France, komani Pembele ze Muntu. E ndiona kali mwana, ntekelo kizeye ko, tamze ka muna kanda dieno, eno lukunzaya. Ok. E wau, kuna Luanda, anani ina ku Luanda ina vo kanda diaku nge? Ngudi a makasi, bayaya, bapapa leki, bana ya bayaya, wau, bamama leki. Au kulu kuna pata ina? Akaka ku Uíge, akaka ku Luanda. E wau, diambu ikukivula e wau. E nge nakamba nge vo Nzombo unina. E muntu nakafinga, ah, katuka kuna. Nzombo pamba pamba. Ki mvutu lenda kala zau ze bani kako atu vo. Ki ntindu mona nge, nakamba nge muntu Nzombo pamba pamba. E muntu nakafinga vo nge muntu Nzombo, Nzombo na, ki ntindu? Nakorépondre oui, naza Muzombo, naza fier na ekolo na nga. Naza Muzombo ya pamba pamba te. Oh, kumona nsoni? Te, nayoka nsoni te. Po Nzambe asala nga Muzombo. Ka nzimbu zisa ko kisonga vo Nzombo nginanga vo dia nkumbu kanda kwani moni na vo fwete kala Nzombo mono. Nkumbu kanda kaka. Nkumbu kanda kwani? Ka nzimbu zisa ko? No. Ka kikita kisa ko? E wau, muna kukuyuvula nginanga mambu masa ko. Ki ntindu twamona, e wau itwa kuyuvula vo, wena tela yatu, ntindu osasukila nge muna kanda diaku, ki ntindu twamona muna nitu aku nge? Nazomona esengo, eza esengo, ndenge ozotuna nga. Wa tela nge yatu kikulu kiaku, ye makanda maku, ntangu kala nge ya nkundi yaku, tela kwa tela nga vo, soma kwa kuswama nge. Nalobaka naza Muzombo, mais naloba makambo ya kanda na nga te. Bobamo ko. Wau itwa kuyuvula vo, se diaku kia kele vanga, mukamba wina vo kikita kele vanga, kakele kwiza sumina mu nsambu ku Carmona. Ki ntindu twamona. Wau itwa kuyuvula mu mama. Ezalaki business na ye. Nazosepela. Ok. Wa, kuma ki kutela tu mama ma se diaku? Po bato bayebaka biso bayebi yango. Ok. Mais awa na Poto lokola bato mosusu mpe bayebaki na bango biso te. Yango namona moyen naloba yango eza te. Po so mpe nalobi moto mpe ya mosusu akondima te. Akomona mosusu eza vantard. Ok. Disongele vo Azombo mfunu eninanga. Avangi manene, manene kuna Kinshasa, kuna Kinshasa, oui. Ok. E wau, nani diaka zeye vo kele vanga kikita kuna Kinshasa, lokala kanda dimosi, kakala kwiza tala se diaku? Lenda bambuka e mbundu, zeye vo kingandi, kingandi ye diaka kikita kele vanga, kele kwiza kuna nzo, nkundi seto, akele kwiza koko vo ze nzo, vo mwana diaka, kasi ya papa na tukele kwenda kuna yo nzo. Mwana nkasi ya papa na nga mpe azalaki commerçant. Kombo na ye ezalaki Fuki Mvata. Fuki nani? Fuki Mvata Léger. Fuki Vata Léger. Bana obenge Fuki Vata. Mwasi na mibale, abalaka mwana ya koko Ndombele, oyo bana oza na Bosenge. Ndombele nani? Ndombele Ferina? Ndombele, bana obenge Sine Doge. Ok. Kwe kakele vwanda? Na Bosenge, na balabala Bosenge. E Bosenge kwe ina, ke commune ya? Bon, na Kimbangu kaka. Na Kimbangu, ok. Au kulu ntango wana ezalaki Foncobel. Foncobel, ko? Yo ntangu. Donc, yo, koko ndambu ye fuluka ye Azombo, ko? Ya Zombo. Au kulu nzimbu ngakala yau, au kulu kikita kele vanga? Bazalaki mpe na bazosala kikita, bazali na mpe na mbongo. Ok. Mama, wau, e kanda diaku disala ku Zombo. Nani lenda vanika kiambote vo, diambu nanga diau de kamba e kanda vo, kala mokena diaku, wavanika kiambote vo, wavanika nsangu? Nani lenda bambuka e mbundu? Nazopesa bandeko nyonso, Bangolais, Bazombo nyonso na mokili mbote, na oyo boza na Kinshasa, na Angola, partout na Europe, na Amérique, na Asie, bambote mingi. Nga mwana papa Kutuya Antonio, oyo ayebaka papa Kutuya Antonio, na Kimbangu 3, na balabala Boko numéro 14, ezali ngai mwana nsuka na ye. Napesi bayaya nyonso mbote na Angola, ya Mayolo, ya Paulina, ya Luvwalu, bana nyonso, ya Edie na France, bino nyonso mbote. Noko Nozo, noko Domingo, bino nyonso, bandeko na nga Bangolais, Bazombo. Ozala Muzombo, ozala Musi Beu, ozala Musi Damba, ozala Musi Kibokolo, Musi Nsoso, Bungu, bino nyonso na Malanje mbote. De matondo. Toda Angola. De matondo. E ndioyo tomona ndioyo bisiki nima. Tomona vo, tuwa ntete ngindu ze ana vata. E kuma. Edio diambu itwa vanga, tuna vaninge nsamu kwa atu. Kansi, e ndioyo kwaku Londres kakalanga. E ntangu na ifwana, se twiza mpe kuna França, Suíça, mwakulu luinanga, tuna we ngindu ze ana vata, donc tuka Zaire, Uíge, te Cabinda. E diadi, i ngindu kwani tubakidi tumona vo, atu enda kisunzula. Yandi kamona kwani nsoni ko de kamba atu vo, yandi musi vata kenina. Eno mpe, ka lumoni nsoni ko, lukisunzula mode yandi. E diadi, e diambu nga tukala diau vo, tuvanika longi kwe esi vata. Ka lumoni mo ya mbi ko, kansi, i momo, i mambu nga kakala mau, tulukamba, eno kulu mwa luina. De matondo, kiambote, ku kanda diau kulu dia Ne Kongo. E ndioyo mpangi eno. Na Lumbaba, se lumona. Na Makela mbote, mbote mingi na Makela. Loto Masala. Na Uíge mbote. É fogo. Tchau, tchau.